Adi kiaku kieto kwandi. Iwo. Akimosi twina. Bakimosi twina. Kansi wakola wasiama. Ingeta mbuta, ingeta. Ah, ampangi zame, nzeye vo mu kuna landi luninanga. Ikulukamba vo e unu, si tukala e mano dia kupilula. E mano, makulu tukungyuvula, yandi si katutetele dio ko, katule nkanda, katule mwanzi, mpasi vo katoma kutusikidisa e mambu, tumona e diambu kwe nga dituka. E kuma yandi uvita, ukimonena mo mambu. Yeto, o yandi tulongokele mo mambu, yeto tusukinini ku nima. Mu kiese ngininanga, wau tubakidi mano, mano, mano. Vengi mpe ntangwa ani, kavwanda, katuvanike yayi diambu tuvwidi mfunu. Mano, e mono mamengi ngina ma gyuvula. Yuvula kwaku e tata. Kwaku e tata. Lenda, nene kumesasu. Mano, mpasi vo. E mano, diambu dinkaka ngina diau di gyuvula. E mpangi mosi kakungyuvula vo, ah, mbuta muntu, twinanga ye mpangi mosi. Kansi e ndioyo mpangi kalomba e nzimbu ku mpangi ani winanga ku Mputu ko, kansadisa. Yandi diambu nga kakala diau mfunu, katwela e bulu. Wau, na ntwikila e nzimbu, yandi wele sumba e bulu. Bulu yatwela, e kuma e mpangi twalomba e nzimbu, yandi ku Mputu kenina. Wau yandi mpangi twikidi nzimbu. Au wele sumba e bulu. Wau bulu wele sumba, bulu yatwela. E kuma mpangi ku Mputu kenina. Ele sumba e bulu yakento 15, e zinkombo zatwela. Ele sumba e makala, zizole kaka. Abakidi za ukulu, ele seba kimosi. E wau, ka ilutidi ntangu zazingi ko, e ndiona muntu twikidi nzimbu bokele vo, ah, e zozo bulu lwele sumba, wanga we, nzimbu zafwana? Vo, ah, nzimbu zafweni kibeni, tusumba e nkombo za yakento 15, tusumbidi nkombo za makala zo. Azole. Kansi yayi lumbu diambu twinanga diau, e zo nkombo za makala, katwalenda diaka kangala ko, katwalenda diaka dia ko. Oh. Yandi yuvwidi vo, oh, e diambu katwadila diaka nga, nga dio eki? Ah, vo no, salu kiayingi. Kituzeye ko. Yandi vo, ah, lubaka ntete zozo nkombo za yakala, lusie Kundama. fulu kiankaka. Kidi badia bele. Lutala ntete vo lwavene diaka madia, vo adia madia. E nkombo, avene ka lumingu lumosi. Atikidi dia diaka, atikidi vumvula, atikidi tambula diaka. Wau nge mbuta, nki diambu nga ditunga e sina? E zozo nkombo adia yuma yambi? Abakidi kimbevo? Nki diambu, mano, mwene ngeye? Divanga bene vovo, ikele diambi, divene kimbevo ku zozo nkombo zizole za makala? Kansi e kanda mu kiese nga kala vo, e nkombo za yakento 15, au kulu vumu ininanga za. Ezau. Kansi e nkombo za makala katwalenda diaka vumvula ko. Salu kiasaka. Mano, tumona vo dio diambu, tuyiva dio diambu ko mbuta. Wau mu mambu nga avanga, avanga mambote, vo avanga mambi. Mano, e mvovo ko nge. Inga savo, vovo diambu dinanga vovo, batoma vanga o salu kiambote. Kwa 15 dia kento, nzole a mayakala kedika. Mbe salu kiampasi kinanga vovo. Valakata, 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 ka bavunda diaka kuto. Savo babidi bavaike ludimi vana nganda, laku, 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 nkombo za mayakala monio kedi. Kwa nki bale mu bakila kwandi vo, vene buka kia akento tanu, batudi mbakala zole. Konso buka kia akento tanu, batudi mayakala mamole. Konso buka tanu, savo mwene vo, bena ye 15 dia akento, bena ye sambanu dia mayakala. Mwene vana fulu kiokio, e salu nga kifwete mavanga ni kakadi, ka vena kwandi diaka kimpala ko. Mpala ko. Wa nzole wa wana vo vena 15 kedika. Savo o wa kento katenga makaka ndo mfunu kamvwidi. O ndi di science pele kipo ma, kwa muna mpila ko fwete biokela. Wa yandi vo na kavala kataka kaludimi luvaikidi. Savo kwa kuna luketo kwa kusidi aka mako. Diaka fwete dia. Inga. Basadisa tu mpangi una ko. Dia di mfwete kamba ndio wakala ku nsi ya kinzenza. Kadi Mputu mpe, ana mona nga Mputu. Nkumbu a Mputu, ka Mputu ko muna Kikongo. Yetu nsi ya kinzenza. Nsi ya kinzenza. E Mputu muna Kikongo diambu diankaka. Ndio Mputu. Wa, nsi ya kinzenza, nsi ya kinzenza. E mpangi wakala ku nsi ya kinzenza, diambu diambote kavanga. Mbongo, waya kwa kuna babavanga e mambu momo. Nga bafwete toma yindula ndi vo, au ngindu nga kala zau zetwela. Ato mona ngindu zambote. Kansi, mono dimbwene vo, mayakala mamana savo mafwana makedi me kansi, vo vene 15 ya kento savo mono nia kwe nkenkete wowo. Kasako ndi vo, kiansake, kapwapwa ko? Kwata, kwata, muna Kikongo. Ana kwata, kwata, wa savo ya kwa kuna kusidi akalekwa ko. Baba songele ko, nkanu nga natize ko zozo nkombo za makala zizole. Nkanu banene ko, kadi salu ke belenda ke diaka. Savo kutu, bafwete vutula matondo kwa Tata Nzambi ndi vo, ah, 15 ya kento babidi bayimbi. Ni babaka lusadusu. Wa yo mayakala se bena kwenda kana ka diata ka bwidi, ka diata ka bwidi, bena tombe lusadusu. Savo bana ka badidi mbanza ko. Savo muna kibata tukamba ka mbanza se. Ze mbanza. Mbanza ze ko. Bulu ki. E kio kio maki, Kikala ki kia fioti kuna kani muna madioko. Bwene mo ya. Savo wana dia kio, mona vo nkombo kanti fwidi ntangu zankaka. Kasi awu kadidi so ko, kadidi Kadidi so ko. Nsoki kaka wabakota ni bobo batudi e 15 ya kento, nsoki nzole mayakala. Savo, yevo kutu ngeye muntu kedika, songele vo e ntwedi yayo mina kabele ya mambote ko. Yani ntwedi ndioyo. Kabele lusalusu ko. Savo muntu ambote, se kwandi sala. Kanti kondo kwandi dikondolo. Nga diambu dia nga mwene vo mvambala wa nkondo, savo mvambala nga fwete kala ni vo, ngeta. Wawu bona tula nge mayakala mamole, bwela kwandi diaka. Savo mvambala kwandi wa nkondo. Me kadi ngindu zambote zakala ko. Kadi tala 15 ya kento bayimita. Mwene diambu diambote? Diambote ko. Kansi. Ma nluta kibeni se monika. Nluta umonekene kala. Savo batala kaka una. Wawu de si ana bavani lusadusu. Babakidi 15. Ana bakulumuna va ntoto 15 diaka. Mwene. Wawu bona 15 bekwiza diaka kento ya kento, we mekadile. Dede diambu dia nkaka diaka. Wa mwene. Wa nzole wa mayakala, savo tina betina. Kanti kwa katulenda dia. Katulenda zinkaka dia. Mwene. Mbuta ama, mwene kiese, wawu tumene sasula nzebo atu abakwisi mambu bubele nge ye dinsiensi diaka, diambu dimosi dikumpange mpasi, o mono mwisi Kimbele, o mono mwisi Damba, o mono muntu awe, diadi diaka diambu diele, ka diambote ko. Ka diambote ko. Lutuma lanu, manu sasa. E diadi diambu mono diaka dikumpange mpasi kamu na mumba, mono diambu ndevo kamu mono kikadi ku Ngola, mono kikadi ku Congo Démocratique, mono kikadi ku Congo Brazzaville, kadi Kimanyanga mono mbo ko mvova. Ana ni Kikongo wa leta, mu ke tubaka. Oui, oui. Ana pusa na pende, kindambu nzambe Kilali, mu ke zonza. Oui. Mais kanti, ana lwaka vana fulu kiakina, tu yana Kongo, ana wania kuna kedika ya ku mpangi zame. Ka luna akundi yame ko, mais mpangi zame. Mpangi zame. Yitu yame kedika. Tuyambula e mambu mama, kuna sa mono musi Kimbele, mono musi Damba, mono musi Mumboma keti, mono musi Boke, mono musi Kabinda, o mono musi Mbata, wenda sodi makanda. Wenda sodi e makanda. Wawuna sange kingana kika: Sole, sola, mono kibakidi ko, sola, sole, sola, sola. Sola. Walume kwenda sole ko kilembo sola ko, we kadila. Fwete kidianga e kiuvu ko. Wau nge una solanga, mono dia dikanda diama. I kavena. Nge yu dikanda diaku. Kintwadi tufwete diatila. Va kimosi. Va kidila va kimosi. Va kimosi. Nwina va kimosi. Va kimosi. Yeto awonso muna mavata tukwenda, muna mavia tukwendanga, muna mpatu. Mankaka bokela mavia. Mavia. Mankaka mpatu. Mpatu. Kuna ndimba. Mwene kwani, diambu dia dimosi kwani dina. Ngiele muna ndimba, ngiele muna mpatu, ngiele muna mavia, ngiele kuna mavia. Diambu dia dimosi kuli kaka. Dimosi kwa. Kabele nswaswani ko. Tuyambule diambu. Kabele nswaswani ko. Kadi, ana tuvova ndinga vata. Tuna kwenda landa ningi. Momo tukwendanga. Ah, oui. Fwete kala e kiese. I wuna. Kadi se tu yana ngudi mosi. Oui. Wa i lukanda ke nyosi. Mi ngungu nsende nkento ikalanga muna kati, ngungu nsende nkento. Ni ngungu nsende nkento. Ana kafwaka ina wonso yalukidi. Wawu tukwenda yalukidi nkedi. Bon. Muna Kongo kwa makala ma kwa mambu mama. Kadi muna Kongo wango mena sika, kuna Kongo kitu kuna Kongo kwa ba kenti. Tutu wana maka jojofu. Kadi kena wani ko sika, ya kwa fule ndaka bawilu diambu na vovanga e ngoma. Ya batela mine kuna mongo, basikidi. Bena kwenda diambu na kwendanga fulu. Lwaka dilwaka. Ti dilwaka kuna nsuka dia vata kedi. E fu kio kutula kuna dati kiambi, kiambi. Tusise. Kivambule kana. Tuna ki kivangula. I wuna kio. Bila kitu no kivangula, wandu bosuka kwela kwa kuna ndipo. E baki e liste ndipo. Vidi bai. Vidi ka kopi ke yume mi bebingi. Kasopi ko. Muna Kongo kama kala ko. I wuna. Yeto dimbu. Loko. Yeto dimbu kwandi kisongo muna longo. I wuna. Dimbu kwa kadi wa. Kateka ko, kakita piko. Kateka ko, kakinkita ko. Mwene. Sabo vela kuvana nge nzila ndibo ndwandi mwana to kedika. E baku baki oko kwa yandi bevanga kio. Wayenda wakitungi e lista no lubake, e ma mionso bilanda nge nkanda, to biba yabidika beyingi, beyingi, beyingi. Oh, e bila. Mano, e dio diambu kutukotele nge? E dio i diambu kakala dia kuyivula. Yuvula kwa kuta. Wau ukotele kala muna dio diambu, mano, mbote tukota kaka. Mano, e dio diambu disivi itwa mona mono nzevo, mano, ntangu zekaka, ntindu kaka zaidi nge, kansi e mono, ntindu nzaidi mono, muna nkanda, ntangu alombanga e nkanda, e yuma ye longo. Ingeta. E nkanda ditukanga kuna kanda di mwana nketo. Kazikala ko vo e se vene nkanda ani, e ngudi diaka vene nkanda ani. Lemvuka mbuta, e nkanda ya umosi kaka. Ingeta. Kansi, muna nkanda, fwete mona vo yuma ye ngudi ye yuma ye se. Ingeta. Ntangu alombanga e malavu ye nzimbu ze longo, e diambu diau dimosi kaka. Fwete mona vo ntalu alomba nzimbu ze longo, e ntalu yau dimosi kaka. E nzimbu na zivani kwa nzimbu ze longo, e nzimbu zele kuna moko ma se ye ngudi, bosi avwanda, azaya kintindu avambulele e nzimbu. Wau muna lumbu ki unu fwete mona vo e se lombele nzimbu zani ze longo, e ngudi nzimbu ze longo. Nkama nlongo, ta. I nkama nlongo ko, mbuta, lemvuka mbuta ma, i nkama nlongo. Mango ni mango. Wau fwete mona vo muna nkama nlongo, e se lombele zani, e ngudi diaka lombele zani. Muna nzimbu ze malavu, muna malavu, e ngudi lombele malavu mani, e se diaka. Sa vo ngudi a nkazi, ngudi a nkazi, inge. Ngudi a nkazi. Wa mano, fwete mona vo muna ntama akala lomba yoyo e mwinda tukele bokela vo kolema. Inge. E wau, lumbu ki unu, e kolema, akatula kolema, aina se gerador. Ingeta. Wa mano, muna diambu di gerador, ntangu avanikanga e ntalu gerador, mu kuna lomba yena vo avanika ntalu ye gerador. Mano, gerador ka mwinda kolema ko. Mano, sasula fioti, mano, mpasi vo tubakusa. Sa mano. E dio diambu mfwete mona vo atu mu kuna nwaninanga. Ntangu zankaka kuti toko kutu e nzimbu kunlomba mu gerador, e nzimbu zasaka, ntangu katala e nzimbu za nkama longo, kalendele diau ko, e longo lufwidi, mano. E ntoyo. Sasula fioti, mano, ubangula dio diambu. E ntoyo. Mano. Vova, vova. I matondo. Ke fwete vovanga ke ntangu zazonsono. Ingeta, mbuta. Batoma kamba, batoma kambikisa. Sa vo fulu kiaki, bika twateza nwanisa vele ngindu, twateza sungika e diambu diadi. I wuna, mbuta. Sa vo tuzeye vo tandu kia ntama ye tandu kiaki. Mais kansi mina nsinsu miasisa ambuta zeto. Ka vena bima tufwete toma badisanga ko. Yeto tandu kieto kiaki, bima tuna badisanga. Sa vo inga, ndenda tambulwila ko me diambu dia mwinda di Coleman. Dia Coleman, générateur, muna tandu kiaki, ye vo muna ntaka ni ntangu ya muntu, mfwete kwenda sumbinga ezi manchon, esayi mpila. Kadi difwete kukamba, difwete kukamba. Mama, lemvuka. Bika yasasila vele ba. Tangu kadi bandi ke Coleman, di bandi ke ntemo? Ingeta. Wau ngina kamba, wau ni gerador dio, wau ni pata dina vo, minda minanga yau mio misi bilema. Wau mfwete vanga générateur. Lunda bilunda, ngatu kuna ndimbe. Benda tudi muna zingulu mena kuna vanga kuna, muna sasilanga zinsusu, ye vo nkombo, vo. Yo diambu tuzola vo tuzaya ve. Wau muna vata, vanginange mano vata diadi. Ana nlombe gerador dio dio. Nkimvanga. Kibanga. Ye kwandi Coleman nkimvanga, wau minda mina na bwe. Bon. Kansi muna sadisa, kadi ka kutwatuka, ka tulendi sa kovweza ko. Fulu kiakina, i fulu kieto. Difwete nsasila vo, e nkama longo, nkama longo. Nkama longo kaka. Vo zolele kwedisa mwana nkento, di toma fimpanga lwavanga nge, bilombo nga, we bikadilanga. Kasaka dio tondi badi singi. Kasaka dio tondi biabi, biabi. Ndioyo baka ke baka, ka kibaka kimvwama ko. No. Sa vo mwana nkento luna kwenda kwa kuna mpe wuta ke wuta, bima fwete dia. Wau ni nkama longo vo nlombele. Yandi kungu, yandi nkudia nkazi ye nsanga nia nkento, bavwende, bavangidi tala bitu baka ngwa kimame. Kiau kiaki. Muna ludi kia kionsono. Ka tubadi singi ko, luzeye vo kwandi, muna ntangu a ntama, ka bavana kwa zikazi ko. Mbengi langi kwandi bavana. Mais nkati ka longo kedika, diete longo dieto kedika. E makazu. E nsamba. Kadile ni konda ko. E biabi. E bakambu e nsamba na kakondwa, bulukutu, ndumbu kakondwanga. E makazu. Ye nkombo yina ivanwanga. Ye nsakwa luku. Ka ikondwa. Yeye tuzeye vo maye ka ikondwanga. Yeye lufwete kubika wau be kwenda, ye nsakwa luku wetu kwenda, ni nkama longo, yakala kwani mia yingi ko. Kina vo ntama bibadi, wau nzo ye nzo mfwete kambila. Ka kanda ye kanda ko. Ni mfwete kamba ko, bena yandi muna nzo au, muna vumu kiau. Yau bazengele vo mpila tufwete lombela. Bwa lufwete zayanga vo, wau tuna vanga mo mambu. Mambote vo mambi? Mambi. Wau vo zolele kwedisa mwana nkento kedika, zibula e ntima aku. E kuma mwana aku ngeye. Mwana aku ngeye. Kwenda ke kwenda kuna kanda dia mwana yakala. Dia mpe kafwete dia, vwata mpe kafwete vwata. Yandi mwana yakala kwiza kubaka kwa mwana nkento. Kanda dia nga yandi bafwete kwiza wonso bakina, badia, bakina. E ntima yo ibadidi. Diadi diambu dia nkamba nga ntima. Lufulu lonso na ntima. Kadi ana longanga, toma longelanga mu kedika. Ana kamba, toma kambanga mu kedika. Mu kedika. Mais kansi, dina vanganga e mpasi. Zeye dina vanganga e mpasi. Diambu dia bakatula nkumbu a liste, batula nkumbu a facture. Facture. Sa vo momo muna vanga marchandise bena tekanga. I vena diambu. Mana Lista. Facture. Vo vena diambu. A ntangu a ntama mbuta ka bavanga ko facture ko. Ana bavanga liste, be lombanga bionso, ni batukila liste, au ya. Wau nsungi tuvukana koti ngu muna makala si mason, wau lutudi facture, sa vo kima una tekanga. Teka. Wau diswasa. Mwana lusi teka. Diswasanu tu diau diadi. Konso kanda mpe, bena ye nsinsa miau. I wuna. Wafwete zaya, we nsinsa miami, ka tukadi kimbiafu kia yingi ko. I wuna. Tuzanga ni bono, tufwete kikisadisanga. Ana lutala mpe kwa yandi ankaka, muna zimpindu zankaka, zinzo za Nzambi zankaka. Dio diambu dia fioti. Ni fioti kwani. Kwani. Muna Kongo dia ntoto, diakala kwani diambu dia fioti. Dia fioti. Kwani, dia kiese. Kiese. Mwene. Makinu. Makinu. Dia mwini. Kiese. Makinu ma kiese kele. Mwene. Wana mtalanga ka bobe kama ka facture, e mpangama. Landa fulu ka kele. Fwete mwana ka mama na kukuna sa vo. Allez, wa bilanki, tu communiquer andi kono. No, tu wa tete. La teka. No, ntete twenda kuna longo, twenda vanga ntete. Twenda wiza na vele ye kanda dia dia. No. Wau momo ka makala ngoni mene chanta mame. Kadi makala diambu dia fioti kwani. Wau diambu dibividi, ntete tukwenda ko bani mama longo. Twenda teka wiza na vele. Kiaki we, twenda kulule. Kiaki we, twenda bwele. Mono nzeka muna liste, muna longo. Vo nze vo kikanda di una belombela, vo kikondolo. Lubaka lwakoma. I wuna. Mono nze, una nze. I wuna. Yakana ke belomba, lubani ko. I wuna. Ize mamba vili sowa. Avili nate ngibi ze pa. Wangindula kizeye ko, kizeye ko. Kizeye ko. E kina diambu kwa yeno ko. Kansi tuyindula, kadi ntima. Ni ntima kwandi. E mono diaka kizeye ko e zo ngindu, kwe zitwatuka. E mo mama kizeye mo ko. E kuma, e mono, nana nginanga mwana nswa kansi, ambuta kuli muyeni. Mwana nswa ko, umbuta muntu, mwene nsuki zazingi zinanga yako. Zina zazo ko kuntu ve. E wuna wo. Mwene twe. Niku kazina, niku ka nsuki zo zinanga yako. Kansi wau, na ukambe diambu, nge ki diambu zeye nge. Wa, mwana nswa ngina, wa kizeye diambu, mwana nswa ngina, awu na ambuta aze mambu. Kansi mambu, ka lutomo tomisa ko. Bon, ka tuna moto misango. Kadi ka tuna wiza nango. I wuna ko, e mono diaka ko, e ambuta ya kitokolo. Mono ndiaki. Mwana fioti kwami. Ndiaki. Na ambuta i wuna kwani, e mona vo, e di diambu, ye yuvula dio ko mbuta eto. Kadi na wanu ke diambu die koma, ntangu ze kaka, kuna tuto bangila mambu, kutu twa toma mo banga ko. Tubangulula. E mona vo, e mbuta una nge meso mankaka, i ngindu ze nkaka, mbote yandi uvita, to ngiule diadi diambu. Kansi e unu, wambakidi pwasila, ngizidi mmone mbuta, nze vo e mbuta, lumwene, wali kungiulanga vo, dio kupila ina, i nani, Leonardo Nzolo Vonda, mwene malu dio kupila. Kena Vonda nko yandi, yanga, yandi mambu ke kamba nga zivo, nsende za mpanga zinanga vava. Nsende za mpanga. Za mpanga. Ka za mfuma ko. Za mfuma ko. Mu landa una, nge lenda zo diata kwandi titolokele. Mais kansi zo za mpanga. Keba. Na zikota nge muntu bidi lwa. Keba mo. Kia fioti kwandi, usoka wa bo bu kala bo. Ule yuku luta yuku. Ko. Ule yuku yuku. Luta ko. Yuku yuku zeki. Ni ya bena wango baze kwandi yuku yuku. Ana isokele kala vo di mpasi. Yuku yuku. Ampangi zama, e unu, vava tusukila e mbuta eto, e mbuta, atu inanga uzole bani ke mbote, vo diambu inanga diau die koma ko wau, vo longi die fioti zole, bwedi le bazulu, kuna makulu tuvovele eto, kuna tumbu ke unu. E mono mpene kimbote ku kanda dia ukulu, e mbuta lumwene, mbwene kiese. Dina dia kiese beni. Nge mpangi onkento okonde nkumbu, okonde zina. Kina diambu di vova ko kansi, si tumokena. E mano mbubu nge. Dia kiese beni dina ya kulukamba kani ngiantikidi. Yeno wonso na mfunu lwina kwa mono. Mono e zina dia muntu kikamba nkwame ko savo mono e zina dia yeno, e yeno. E yeno e mono mpangi zame kedika. Muna mintima mieto soba. Tukala va kimosi. Va kimosi. Kintwadi. Kintwadi. Ana tukala ka kintwadi, eto wonso Kimbangu, tatu, takio. Takio. Akina kama Kimbangu kia tata Ndwanduna, kia tata Kimbangu ko. Mais kintwadi tukalongele tata Ndwanduna. I wuna. Wa, yandi wavita. Yandi wavita. Mais kansi ki kanata muna nwa andi, muna ntima andi, kintwadi. Kintwadi. Kansi bavilakene dio kintwadi. Kwa nze vo yeno ye mono kintwadi twinanga. I wuna. Savo yeno awonsono yana Kongo dia Ntotela. I wuna. Le Bena Kongo. Bena Kongo. Vuvu ye minu. Vuvu ye minu. I wuna kibeni. Ye zola. Ye kiese. Ye luvuvamu. Ye yenge. Ye yenge. Ye mvibudulu. I wuna kibeni. Kikwikila, kikiyala, ye kimpombo, bikala kwa yeto awonsono. Yeno luna mafulu ya yonsono. Kadi ana tuvanga mama monsono ye vumi, ye lusansu. Ana bikala yeto muna kati ye vumi, vumi kaniako, ye zitisa. E nzila yonso ni ya ntwadi ya sambu, ka tufwete kala muna kuma mu Kongo dieto dia Ntotela, mwa mu Le Bena Kongo, ka tuna kala ye nswaswani ko, lenkela va kimosi, sikamana va kimosi. I mama kaka makedi yame. Ana monanga muna mpatu a nsengo na swananga na lwaka na kelengeze. Savo mwene mpe mpatu lwaka muna mpatu matadi. Tadi dina ngi muntu aliko. Savo mwene mfwete kwenda diaka, nkatu. Savo i vavo tata nge tata ntwele. Mbuta ama, mbwene kiese. Mbuta kiese kiama vo e kanda dimwene e mvutu. Tukele vava eto, e nge utunatini e mvutu. Kutusasidi diambu tukele kututokanesa. Tumwene kiese, e mbuta. Kina diaka diambu diankaka ko. Kansi e wantu wenanga e nwa kakondanga e ngiuvu ko. Na yuvula diaka mbuta. E kwa kuvutuka iya. Iya, ingeta. Mano, kina e fulu kiankaka kikwenda ko bukuba, e mbuta watusonga i nge, i nge. I mono ndo wani, me tuna kuti fulu kimosi. Wau mano, mbwene kiese, yeka ngenda, ngenda kwa telemaka. Na panika diaka e mvutu, e ngiuvu zankaka. Vutuka iya, iya, ingeta tata. Mano, i kozo dia mano. Mbwene kiese, mano. Mano, kiese mbwene. Se mfoko, mano, de matondo, mano. Kadiambu ko. Nzambi Mpungu Tulendo katuyala. Katuyala, katuyala, mano, de matondo.